Beddu sole oghje, ai vistu, Giannora, eh? Ah, iè, oghje hè una bella ghjurnata. Ah, iè, una ghjurnata da fà i cacaveddi. Cacaveddi. Aiò, andemu, andemu, andemu. Oh. Allora, impastati, figliuletta? Mi fazzu i cacaveddi. Eh, và. È mi la cuciu. Ùn perdemu micca e nostre tradizioni, eh? Aghju fattu un pocu di cacaveddi. Voilà. Tene un pocu di cacaveddi pà sti ochji quì. Oh. Sì tù chì m'hai amparatu, eh? Mamma, sta quantu hè righjistata, sempri, eh. Voilà, eiu facciu cusì. Eccu, eccu, u cerchju. Voilà. Ci hè u cerchju, eh. Chì raprisenta u mondu. Eccu, cusì, cusì, eh. È mi la mettu à l'ovu. Spiega à a ghjente, o Giannora, cumu si chjama? Questa hè a consula. Hè a consula. Una spusata chì hè fermata, chì a mamma l'hà ghjastimata, è era venuta à ricoglie a consula. Eccu. Sopra à Vicu ci hè una muntagna chì hè chjamata a Spusata. Hè stata ghjastimata pà a so mamma. È dopu hè rivultata, a mamma cridia chì rivultessi pà a bella iena. Aspetta. Iè. Invece era pà piglià a consula, chì s'era scurdata di piglià a consula. Eccu, l'ingratitudine di i figlioli. Sapete cumu si dice? Alleva i corbi chì ti crepanu l'ochji. Eccu. Zittu, zittu, zittu! Poi marinare, ma dici, ci mette un grande ostellu, mi mettu a me farina, è cusì, eh. S'è no perdemu e tradizioni, perdemu tuttu, mì. O zì, chì faci? Chì eiu ci vecu quì, o ci chì ani fattu in u campusantu, o Giannora. Chì sò sti casi vicinu à u campusantu? Tutti i casi chì t'ani fattu. O sì, tutti, ani fattu i casi vicinu à u campusantu. O Madonna. Mì, ùn ci hè mancu rispettu di i nostri morti. I vivi, i morti puru. Aiò, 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 aiò. Ah. Uè, o Giannora, fidati. Ah, uè. Chì ti, l'ani uccisi micca, iè, eh. Tù mi credi, mì. Uh, sò brusgiati, eh. Eccu. Uh, benedetti sti cacaveddi. Allora, aghju fattu l'acqua zuccarosa è eiu dopu rimettu u giallu di l'ovu, mettu l'acqua zuccarosa. L'acqua zuccarosa. Li facevanu i vechji prima. Allora, i cacaveddi sò fatti, eccu. Eh bè. È po vi prighemu una bona Pasqua. Pace è salute pà voi tutti. Un abbracciu di core è à prestu.